Snăn lŏ hĭn, ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul, hlăm djuê hriê tơ, hlăm čar tăp ngư, pơdik nak tar ƀar, dôk ba lăn ala anei, snăn ƀiădah anei jing klei blŭ hlăm anak ƀĭng jih jang anak Dega drei, hlăm anak ƀĭng jih jang Dega drei, ñu mâo hlăm djuê ana drei, ñu mâo 32, snăn. Bi mni lač jăk Aê Diê leh, čŏng blŭ hlăm mâo klei mjŭn, hlăm blŭ, hlăm klei êwa angĭn anei. Anei kâo čŏng blŭ kơ klei msĕ si Aê Diê ñu khăp kơ drei. Msĕ si ngă Aê Diê khăp kơ drei, ƀiădah hlăm hdruôm hră Yôhan 3:16, kyuadah Aê Diê khăp Aê Diê ñu lăn ala, tơl ñu brei anak ñu mâo krŏng čô, čiăng kơ hlei pô đăo anak ñu amâo rai tơl truh, ƀiădah mâo klei hdĭp nanao hlŏng lar. Snăn, hlei pô ñu amâo mâo đăo, amâo mâo klei hdĭp ôh, ƀiădah Aê Diê dôk ngêñ leh nanao. Snăn, drei ƀuh. Snăn ñu ƀuh si Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Mngăt Jăk, tlâo čô yang jing sa. Snăn, hlei pô khăp kơ drei. Yêsu hă, ƀiădah Yang Mngăt Jăk hă, ƀiădah Aê Diê Ama. Snăn tui si klei drei ƀuh, klei hriăm, snăn leh đa kơ Yêsu, đa leh Yang Mngăt Jăk, đa leh Aê Diê, ƀuh leh jing Aê Diê, drei mă phŭn. Ƀiădah Aê Diê ñu khăp kơ drei, anei ñu brei anak ñu Yang Yêsu Krist, lăn ala. Ƀiădah ênuk phŭn dô dih, Aê Diê mâo mdê yơh, ƀiădah hriăm klei blŭ, leh anăn thâo kơ Aê Diê leh, čiăng thŭn anei, ñu čiăng kơ yang drei anei, ñu kơ yang tŭ, ñu čiăng yơh, ñu sut yơh. Ñu kbiă leh, ñu kbiă leh. Anăn drei bi mni lač jăk Aê Diê nao hŏng klei ruăt, nao hŏng klei teh čan khăp, klei čiăng kkuh mpŭ, čiăng kơ anak Aê Diê mơ̆ng dih, čhĭ pơ ñu. Snăn. Anăn drei ƀuh anăn bi mni lač jăk Aê Diê lu êdi mơh, ƀiădah Aê Diê ñu khăp kơ drei, ñu brei Yang Yêsu Krist kơ drei kyâo kơ kal. Ih kơ drei, ñu hriê drei ti lăn ala anei, ñu bi êdah jih jang mta klei Ama ñu mtă ñu gưt asăp kơ Aê Diê, snăn. Anăn anei jih jang phung đăo drei amâo msĕ mơh, ƀiădah Yêsu Krist, ñu wĭt leh kơ dlông, leh anăn hĭn drei gưt asăp kơ Khua Yang Yêsu Krist. Yêsu Krist ñu mtă leh kơ drei msĕ si kơ pă pŏk hdruôm hră klei mrâo mrang jăk anăn, snăn. Si ñu mtă drei hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 28, đăo kơ ih jing phung đăo. Leh anăn ngă ƀaptem Yang Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk, leh anăn tar ƀar lăn ala anei. Anăn drei ƀuh snăn, anăn msĕ si drei mĭn, ih leh dơ̆ng mơ̆ng anăn ară anei pioh kơ dua pô thŭn leh, snăn mâo pŏk klei ruăt snăk, klei anăn, pŏk klei ruăt. Ƀiădah drei mĭn ka djăp mơh hlăm anôk Khua Yang Yêsu Krist ñu hưn kơ ƀĭng kna ñu, ñu mâo msĕ si Yang Mngăt Jăk ñu lŏ tơl trŭn mơh. Kâo wĭt kơ Ama leh, kâo srăng ih kơ ih, Yang Mngăt Jăk, anăn Khua Yang Yêsu Krist ñu khăp kơ drei. Yêsu Krist ñu lŏ khăp kơ drei. Kâo wĭt kơ Ama, kâo kơ Ama, leh anăn brei ih Yang Mngăt Jăk. Snăn hlăm hdruôm hră dôk kâo msĕ si ƀĭng kna ti tuan ñu čih leh. Snăn. Anăn drei ƀuh msĕ si klei Aê Diê khăp, klei prŏng Aê Diê mĭn mơh. Anăn hĕ jih jang phung găp djuê êpul drei, drei đăo Aê Diê. Drei đăo Aê Diê, drei khăp phung jih Aê Diê, jih klei mĭn jih, ktang drei. Drei mâo lăm kăn ôh. Anăn drei ƀuh ênuk phŭn dô dih, găp djuê êpul drei, đưm ơi drei, drei ƀuh ti leh ƀuh, jih jih drei. Drei tŭ iêu leh yang anei yang dih, drei mâo ti thâo, ƀiădah drei hĭn drei mâo hlăm klei ñu blŭ, hdruôm hră ñu. Hdruôm hră ñu, ñu pia, hdruôm hră klei ñu blŭ jing atur. Jing atur, klei jing atăt ktrâo êlan kơ drei. Čiăng drei mâo klei đăo kơ klei ñu blŭ anăn, snăn đăo kơ klei ñu blŭ anăn. Klei ñu blŭ anăn ñu blŭ ih tŭk mnap yơh ñu blŭ, jing klei Aê Diê blŭ, jing klei Aê Diê khăp kơ drei. Drei prŏng snăk. Anăn ñu Khua Yang ñu mtă brei ih tŭk čiăng pô, pô pap ih pap brei sa Aê Diê pap brei ih brei. Anăn jing kuă anăn jing msĕ si Yang Mngăt Jăk ñu blŭ anăn. Hlăm hdruôm hră dôk Êphêsô dua păn anăn 32. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê lu êdi mơh. Anăn drei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, drei đăo kơ Aê Diê, kơ Yang Yêsu Krist anei jing ngă arăng bi êmut, arăng bi êmut, arăng êđăp, arăng ăt čŭk, arăng lu, arăng tlao lač kơ Khua Yang kơ Yêsu Krist, arăng rai kơ arăng mâo čiăng tlao. Arăng kăn mâo jum, arăng mâo jum kơ anăn tơ kơ sang yang đa tam čiăng klư̆ anăn yơh. Čiăng klư̆ mơh, čiăng klư̆ ih mơh kơ anăn yơh. Ih anăn msĕ si Khua Yang Yêsu Krist, ñu hriê pŏng kơ kal ih, leh anăn pŏng kơ kmăm ñu biă ih. Anăn drei ƀuh srăng tap lŏ yuôm păn snăk. Tơdah drei đăo kơ ñu, wăt drei ih, wăt drei hdĭp, drei amâo mâo sang ih ôh, drei srăng nao truh kơ ƀuôn doh jăk ti dlông. Tui si ƀuh anei. Anei drei, si ngă drei đăo. Ih leh si ngă arăng ngă jhat drei. Arăng hĭn leh lu drei si phung găp djuê êpul drei, arăng čiăng drei lu yang. Drei amâo thâo lu phung amâo đăo. Anăn yang jhat ñu nao drei, ñu sung nao, ñu ngă drei ñu. Snăn. Arăng hĭn ƀuh anei phung bư̆ čŭ mdei anei, klei bi blah ngă ƀuôn anei, ƀuôn dih anei. Čar anei, čar anăn anei. Anei hĭn anei, pơ čar dap ngư anei, rŭ tơbrŭng tơbrang anei ƀuh yơh. Ară hĭn truh kơ mâo anôk mâo kman dơ̆ng, anei, jih hŏng mdei ah. Drei mâo dưi thâo ñu nanao snei dưi thâo, anăn drei đăo, Aê Diê dah rei nao tŭ leh. Ih ƀuh klei bi rao thŭn 2011, 2012, ktang snăk klei bi rao. Ti tăm thâo ñu kơ anăn, phung năm, phung săp mtao, sĕ čăm dih anăn hưn. Hưn gơ̆ mâo săp mâo mtao, hưn gơ̆ lah anăn blŭ hŏng yang phung anei dih. Lah gơ̆ lui năm pran nao wah ai jăn gơ̆ mâo klei jăk mơak anei. Lah anăn. Anăn drei săm ta dê ƀuh yuôm păn snăk. Đa djăp mta đa klei soh anăn ngă mta thĭ săm hưn. Rah ñu nao yăm ngă jăk Aê Diê mtrŭn, tŭk săm Aê Diê ñu bi anăn hưn. Ñu mâo Aê Diê mčah. Aê Diê čiăng Aê Diê pap rei. Rah jing ñu mâo čhŏng hưn tah. Yang čăp ñu ksŭng anăn mă ai. Rah hưn, čôñ, ngă. Lah huĭ đuč si knuih. Lah anăn mâo mkăn dui nao anăn pia ƀuôn trŭn čơ pô. Čăm đĭ hă. Si čăm đĭ mă čơ pô. Tơdah lač, ŏng anei mluk kơ anei ñu ăl. Tơdah ŏng lač kơ anôk ñu kăn thâo. Wă. Si ngă klei knhâo, si ngă klei mluk, drei kăn ŏng, Aê Diê, drei kăn ŏng, ya. Si ngă klei mluk, drei mă thâo ti pô sa, mluk sa ta lăng. Snăn čar arăng, čar arăng lač čar knhâo prăk, arăng ƀuh klei anei. Arăng dlăng, arăng kčưh čang, arăng kčưh čang, arăng dlăng bŏ klei prăk, arăng drei mâo hruê. Kâo ih mui bi mni lač jăk Aê Diê, jăk Aê Diê čiăng phung tŭk mŭt video anei. Lah anăn ih čăm nao tŭ ôh, sĕ či nao krah anăn, ih dôk ti, ih dlăng nao. Grăp hruê grăp mmông. Lah anăn grăp nao pă anăn ih srăng ƀuh nao, ih srăng tŭ nao klei anei. Klei Jrai, klei Hnar, klei Êđê, klei lu mta klei, ih srăng blŭ, ih srăng. Kâo čiăng hŏng ih srăng ƀuh hruê lu, hruê ktang. Ya, hruê mmông, kơ Khua Yang ñu srăng rei mâo ƀuh dih. Drei mâo dưi thâo. Anei hĭn lu nao kơ corona. Arăng lač, arăng khăt leh mơ̆ng anôk, đăm nao, đăm yua mă bruă arăng nao trei ri. Lah anăn mĭ ama khăt kăn tŭ mơh. Kơ nao mă bruă anei ƀuh, đa dôk anei đa ti anei. Snăn hĭn arăng gang hlăm lam hlăm klông ih huĭ. Ih đăm huĭ ôh tŭ anăn. Arăng gơ̆ mă, arăng jưh mă kyâo. Nă, ih amâo đăo kơ Aê Diê, Aê Diê čiăng krư̆ ih, Aê Diê čiăng krư̆ ih nao wăt huĭ. Anăn ih huĭ anei. Anăn ih huĭ, săm tak kơ jam ih. Kâo ih mui bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk Aê Diê čiăng phung mơ̆ng drei, mĭt wa, pom dôn, ih čiăng phung ăt čô Aê Diê dôk mơ̆, nao wăt anei. Kâo mčit lăn. Amen.